का रे पीरिया, ए पीरिया। हाँ काक्षा, कई व्यो, कई काम पड़ियो? ए, कई काम पड़े थारती? जो काम साल रियो, ऊज तो काम पड़ेगा। अरे, आपणे सोयाबीन को ठेको लेणो है। अरे काक्षा, दो दन तो मो कट नवरई कोनी। अरे, अतरा ठेका ली रख्या मने, 15 खान जणा अंडे साल रिया मी। अरे, माने कम से कम 25-30 खेत ली रख्या है, 30 वीघा सोयाबीन काटनी माय। 2 दन तो कट फुर्सत कोनी मो। हाँ, पेले दन काटी सकूं, परसों के दन छोड़ी ने। ने काय काक्षा, कशो खेत काटणो थाके जो? क्या ये थाके सारा सोयाबीन तो काले का काले ज कटाई रहती। ए शांति, अरे वो आपणे गोईरा वारो खेत देख्यो तने? अरे वो 2 वीघा खेत घणो हारो होई गयो है। तो वणे काले निपटाणो पड़े। दो दन तो घणा लेट वई जावे। थाए देखो, हद्दी मोड़ो करी ने काले काट दीजो वणे। ने हर बार ठेको मु थाए ज दूं। ना मत करो मो। देख, नया नया लोगा के सोयाबीन काटिया थी माला में सब मो। ओ काक्षा, नवा नवा लोगा के सोयाबीन काटी रिया तो पया दी रिया वी मुंडा का मांग्या। कई वी कई फ्री में थोड़ी कटा रिया गई। थी दोगा पया मुंडा का मांग्या तो थाके काटी दांगा मी। का रे, हर बार तो ठेको थो दी रियो मु। मुंडा का मांग्या तो कई जो भाव का पया देगा, वी तो मांगेगा। जो मांग्या वो दी दूंगा गई? गांव में जो और दूसरा मांगी रहा है, वतरा तो दी पाऊंगा। बता, कणी शांति काटी रियो तू? काक्षा, 1000 रुपया वीघा में काटी रयो मु। थाके गोईरा वारो खेत 3 वीघा है वो। 3000 रुपया दई दो। सार जणा आका दन में लागे वण में, 15 जणा है मारे पा, तो 2 घंटा में काटी ने ढेर कर दांगा थाके। का रे, यो गोईरा वारो खेत 3 वीघा कत्ती होयो? मारे पावती में तो 2 वीघा है उने। हैं? का रे, तो वीघा नापता आवे कि नी आवे? के मन पड़ेगा वतरा पया लेगा तू? अरे काक्षा, थाकी पावती आवती नी मानूं मु। वणी खेत देख्यो थाने? 3 वीघा खेत है उ। गाम में कंती पुसाई लीजो भले ही। थाके भले थाके कागज में जो वे, मारे काम कागज थी। उ 3 वीघा खेत है और 3.5 वीघा वेगा। रुपया 3000 लूंगा वणका। वे विचार तो हाँ करो। थाके भले दपोर बाद काटी दूंगा। ने दपोर बाद 3 बजे बाद मंडांगा, जे 6 बजे थी पहला पहला थाके खेत काटी दांगा सोयाबीन। करना ना, खेत में तो तरकला है करने। सोयाबीन का तो गोड़ी गोड़ी करे, दांतों लागते ही पहला तरकला तो कटता दे रहे ने सीधा सोयाबीन है। बिटी का बाप, कई 3000 मांगी रे तू? 2 बोरी सोयाबीन नी वेगा अपने खेत का। ने कर 1 कुंटल का पया तू ले लेगा। तो कर मशीन वाला है ना, मारे खाद कचरा का पया तो वंसा दे बिटी का बाप। अरे काक्षा, देखो, माय मजदूरी तो देणी पड़ेगा थाए। ठीक है, सही रहा, थाके सोयाबीन कम वी रिया ने भाव कम है जो मी के फ्री में काट दा गई? अशो थोड़ी वे गई, माको भी पेट रोटा मांगे, माके घर खर्चो चलाणो पड़े माय। देखो काक्षा, आखिरी बात है, 2700 रुपया दे दीजो, 900 रुपया वीघा तो लांगा नी। शांति, भले मु 1000 का ही पया दे दूं ने, तू के तो 900 का ही दे दूं। बात भाव की कोनी है, बात थाकी वीघा मानवा की है। थी तो 3 वीघा मान दिया हमने। अरे वो भले मारे 2 वीघा है तो उन्हें 2.5 वीघा मान लो, पर 3 वीघा तो घणो वई जागा नी। 2.5 वीघा की हिसाब थी कर लो हिसाब। 900 रुपया थी 2.5 वीघा का ले लो। देख, 2200 रुपया दे दूंगा थाए मु। 2700 ने 2900 ने अशा तो मारती नी देवा। ने काले 3 बजे बाद काटी दीजो। ठीक है नी पीरिया, हाँ तो कर ले अबे। पीरिया, ए पीरिया, छगन दा के 10 वीघा खेत को ठेको ले लियो मने। काले वणा के 10 वीघा सोयाबीन काटना है। कटे नवे हाँ मत कर लिए तू। जसी भी हाँ करे नी, सब 3 दन बाद की कर जे तू। काले ज काटी ने देणो वणा खेत। कई भाव लियो काकी? कतर रुपये वीघा में ठेको लियो थाने 10 वीघा को? अरे 1000 रुपये वीघा में हाँ करी है मने। 10,000 में हाँ करी नी आई मुड़ा थी। 10 वीघा खेत वणा के काले ने परसों में काटनो। वाह काकी, यो हऊ कीधो थाने, एक वंगो एकीस खेत रेगा, तो कहीं दौड़नो भागनो नी पड़ेगा आपाए, आका दन में आपणे पया उपटेगा। का रे पीरिया, मु को वेंडो है गई? आधा घंटा थी मु यहाँ बैठो थारे यहाँ, थारती बात विचार कर रियो खेत के सोयाबीन काटवा की, मारी हाँ पेला वेगा, ई छगन दा का 10 वीघा खेत ने 10,000 रुपया, सब बाद की बात है, मु पेला आयो तो। ओ काक्षा, थी तो अबे केवा आया। वी छगन दा हेवरा पीली उठी ने हुदी आई गया था। मु तो मुंडो ही नी धोई पुली ने वी मो केवा आई गया के काकी, मारे खेत को ठेको था लेणो पड़े। अबे देखी लो, 9 बजी घड़ी में, 3 घंटा वई गया वणाए केवा ने। थी तो अतरा मोड़ा की रिया, अने पेले वणा का पेला कटेगा, ने दो दन छोड़ी ने तीसरे चौथे दन थाको नंबर आगा। ने थाके खेत को का रे पीरिया, कई कुटायो वणा को तने? अरे काकी, ई तो के के मारो खेत तो 2 बीघा है ने, 2.5 बीघा मान लो वणे ने, ई तो 2200 रुपया ती ज्यादा नी दे, ने मारी मांग है के 3000, ने माने आखिरी अणा 2700 होते ही दिया। काक्षा, 2700 में हाँ कर लो, थारे परसू पेले दिन काटी दांगा मी। का रे पीरिया, मारे काले काटे तो 2700 में हाँ करूँ मु, परम के दन तक बैठो रूँ मु गई? मो जणा नी मल रिया कई? जई रियो मु, दूसरा होदी लूँगा, भले 3000 दूँगा, पर काले ज कटूँगा सोयाबीन तो। अरे 3000 माय दो, मी काटा काले। कई बात कोनी, हद्दी मोड़ो करने भले राते अंधारा में भले बेटिया माथा बांधी ने काटांगा, पर काले ज काट दा। दो माय 3000 रुपया। अरे पीरिया, मु तो मजाक कर रियो तो। वाह, 2700 में परसों दिन काटी दिए तू। कर अबे हाँ, ज्यादा भाव मत बढ़ा तू, ने भाव खेरो गारे 1 घंटो हुई तू। काक्षा, आमनो मत कर जो, ने काले हेवरा हद्दी निकला मी, जो हांस का अंधारो पड़े इतरो थाके खेत पे ही, ने थाके काटी जावा। थी तो भले परसों के दिन वणा सोयाबीन लावा की होसो थी तो। कितरू करने काले काटी जावा मी। अरे, काले हांस के बाद तेरा सोयाबीन रेस कोनी। थाए कटे तक मलेगा जी, तो हेवरा जाजो परसू। कटे विसे और की हाँ मत कर लीजो। कई, करे पाणी वाणी घणो अंधार रियो ने, पाणी साटे मारो काम कर दीजो थी। घणो विश्वास है मो पीरिया थारे पे। धोखो मत दीजे। अरे काक्षा, कई बात करी थाने। सबका सोयाबीन री जागा, पर काले थाका सोयाबीन नी रेगा। जाओ, अतरो विश्वास करो थी तो। थाके भी सोयाबीन काटना वे नी, तो माए ठेको दी दो। काटना गई? काटना वे तो संपर्क करो। पेला आणी चैनल लाइक ने सब्सक्राइब कर दो। तारा सोयाबीन तो इने काट दा आणी कितरू करने।